Filmé quand j'ai couru le récupérer dans le talus. Il est là.